Los riñones cumplen una función vital, eliminan las toxinas del cuerpo, regulan la presión arterial y ayudan a mantener el equilibrio del organismo. La enfermedad renal crónica puede avanzar sin presentar síntomas. Controlar la presión arterial, el azúcar en la sangre, mantener una alimentación saludable y asistir a los controles médicos ayudan a prevenir y detectarla a tiempo. Cuida tus riñones, cuida tu salud. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü wachü'üinkat, watta jaalii kasa ja'ijaaka apüla wale'eru'u. Shiale ayu'tkat tü kasa yarütsü sa'akajeekat weküin, otta anouktakat sütsüin waa'in, otta sükaaliijain waya süpüla pansaainjatüin wakuaippa waneepia. Tü wanülüükat sünain wachü'üin, türa müin aka waneepialu'u waneepia, wajülatüin sünain katsünüin, atüjasü antünüin aa'u maalü, müin aka wayaawatüin saa'u tü suukalakat sa'aka washa, otta müsia wane anainjatüin weküin, nnojo lotüinjatüin wakuaippa tü weküinkat, otta e'reje'erüinjanain waya süpüla jüntünüin aa'u maalü, süpüla nnojoliinjanain mayeein waya jütüma. Jaa'inmajiraapa tü jüchü'üinkat, jaa'inmajiraale jüchü'üin, jaa'inmajiraashii jiakana. Jünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana, achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajünaa'uchi waya natüma na anajüliikana saa'u anaa.